ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ହେଇକି ଥିବେ। ଆମେ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଜି ଫିର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଆଉ ଫ୍ରେଶ୍ ବାଲା ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ସକାଲୁ ଉଠଲି ମୁଇଁ, ଘର ଦୁଆର ବନ୍ଧା ଚତରା କଲି, ତାପରେ ଖୁରି କିନା ରାତି ନେ ମାଞ୍ଜିଲି ନା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସକାଲୁ ଉଠିକରି ମାଞ୍ଜିନି। ତ ଇଟା ବାଜି ଯାଇଥିଲା ନା 5:15 କି 5:20 ଏନ୍ତା ହେଇଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ତୁଲୁଥିନି ଫୁଲ୍। ପହଲା ତ କୁରି ରାପି ଟିକେ ହେନି ବୋଲ ତ, ରାତି ନା, ମାନେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ତେଲ୍ ଲଗେଇଥିନି କିନି ସକାଲକେ ତ ମୁଡ୍ ଛଡ଼ାମି ବୋଲିକରି। ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୋର୍ ମୁଡର୍ ବାଲ୍ ପୁରା ଚିପଚିପା ହେଇଯାଇଛେ, ତ ମତେ ବିଲକୁଲ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ତେଲ୍ ଲଗାଲେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଲଗାସି ଆର୍ ସକାଲକେ ଧୁଇ ଦେସି ମୁଡ୍। ତ ଆଜି ହଉଛେ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ। ଗୀତା ମେହେର ନାନୀକେ ବି ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତର ବହୁତ ସାରା ଶୁଭେଚ୍ଛା ଆଉ ଶୁଭକାମନା, ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କେ ବି, ସାବିତ୍ରୀ ମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କେ ବହୁତ ସାରା ଶୁଭେଚ୍ଛା। ଆରୁ ଭଗବାନ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ବନାଉତ୍ ଯେ ଭୁକେ ରହି ପାରମା ଗୁଟେ ଦିନ, କାରଣ ମୋର୍ ବାଗି ଚଟର ପଟର ଖାଇବାର ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଅଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ ଏ, କାରଣ ସିଝା, ପୁଡ଼ା, ଖଟା, ମିଠା, ମାନେ ଯେନ୍ଟା ବି ଛଣା ଛୁଣି ଏନ୍ତା ତ ଖାଇ ନାଇଁ ପାରନ୍ ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଯେତେବେଲେ ତକ୍ ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ, ସେତେବେଲକେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ଖାଇ ପାରସନ୍ କି ନାଇଁ ଯେ, ନାଇଁ ହେଲେ ମୁଇଁ ଫେର୍ ସନ୍ଧ୍ୟାକେ ଖାଇମି। ତ ହେନ୍ତା କଥା ଶୁନିଛେଁ ବୋଲ ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ବାକି ଭିଡ଼ିଓ ମନ୍ଥି ମୁଇଁ ଦେଖ୍ସି ଯେ ବ୍ରତ ଲାଗି ସେ ଶାଗୁଦାନା ବାଲା ପାପଡ଼, ଶାଗୁଦାନା ବାଲା କଟଲେଟ୍, କାଣା କାଣା ଏନ୍ତା ବନେଇ ବନେଇ କରି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ଦେଖାସନ୍ କାଏଁ ଯେ ଏନ୍ତା ଉପାସ ପାଲଲା ଦିନ ଖାଇ ପାରବେ ବୋଲିକରି। ତ ଶାଗୁଦାନା ତ ଆମର୍ ପାଖେ ହେ ନାଇଁ ନା, ତ କେନ୍ତା କରମୁ? ତ ଫୁଲ୍, ବେଲପତର୍, ତାପରେ ଅଏଲା ଡାଲ୍ ଇ ସବୁ ମୁଇଁ ତୁଲି ପକାଲି। ଆରୁ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଆସିଥାଇ, 6 ନେ ବାଜିଥାଇ, ତ ପାଏନ୍ କେନ୍ ଆଡୁ ଆସ୍ବା? ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଆସିଥାଇ ବେଲକେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ସୁନ୍ଦର ତ ଦିଶବାର ଅଛେ, ସ୍କିନ୍‌କେ ବି ଗ୍ଲୋଇଂ ବନାବାର ଅଛେ, ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ରେମିଡି ସେୟାର କରୁଛେଁ। ବିହା ବରପନରେ ବି ଲଗାବେ, ସମସ୍ତେ ତାରିଫ କରି କରି ଥକି ଯିବେ। ମୁଇଁ ଟ୍ରାଏ କରିଛେଁ। ତ ହଲ୍ଦି ଅଧା ଚାମଚ ନେବେ, ସେନ ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ଲେମ୍ବୁ, ଆରୁ ସେନ ଯଦି ସ୍କିନ୍‌କେ ଯଦି ଖୁଜାସି ବେଲେ ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ଦେବେ, ଯଦି ନାଇଁ ଖୁଜା ହେ ବେଲେ ନାଇଁ ବି ଦେବେ। ତ ଫ୍ରେଶ୍ ବାଲା ଏଲୋଭେରା ବି ଦେଇପାରବେ, ଡବା ବାଲା ଏଲୋଭେରା ଯେନ୍ଟା ଆଏସି ହେଟା ବି ଦେଇପାରବେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଲେମ୍ବୁକେ ଦେଇକରି କିନି ସବୁକେ ଭଲସେ କରି ହାତେ ନା ମିକ୍ସ କନି। ଚାମଚର ଦରକାର ନାଇଁ ପଡ଼େ, କାରଣ ଆମର୍ ହାତ୍ ହିଁ ଅଛେ, ସବୁ କିଛି କାମ୍ କରିଦେସି। ତାପରେ ସ୍କିନ୍‌ରେ ପୁରା ଲଗେଇ ପକାବେ ସବୁ ବାଟୁ ପୁରା, ମାନେ ଗାଲ୍, କପାଲ୍, ନାକ୍, ଟଟି, ଗର୍ଦନ, ଯାହା ଯାହା ଜାଗା କଲା ଅଛେ କି ଗ୍ଲୋଇଂ ବନାବାର ଅଛେ, ଇଟା କିନି ବ୍ଲିଚ୍‌ର କାମ୍ କରସି। ଆର୍ ହେନ୍ତା ବି ଆଘର୍ କାଲର୍ ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖବ, ବିହା ବରପନ୍ ହଉଥିବା ବେଲେ ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଲଗେଇଥିସନ୍ ସୁନ୍ଦରୀ ଦିସ୍ମୁ ବୋଲିକରି। ତ ସେ ଜିନିଷଟା ହିଁ ଇଟା ଏ। ସ୍କିନ୍‌କେ ଗ୍ଲୋଇଂ ବନାସି, ସୁନ୍ଦର ବନାସି। ତ ପହଲା ତ ଇଟାକେ ଲଗେଇଦେବେ, ବ୍ଲିଚ୍ ବାଗି ପୁରା ସଫା କରିଦେସି ଆର୍ ବହୁତ ଗ୍ଲୋଇଂ ସ୍କିନ୍ ବନାସି। ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ ଭିଡ଼ିଓରେ, ଯେତେବେଲକେ ଭିଡ଼ିଓ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖିବେ ସେତେବେଲେ ହିଁ ଜାନିପାରିବେ, ମଝି ତକ୍ ବି ଦେଖିବେ ବେଲେ। ତ ସକାଲୁ କାଣା ଆର୍ କାମ୍ କରବ? ସବୁ କାମ୍ ତ କାଲି ସାରି ଦେଇଛେଁ ବେଲେ ଚଲେ। ବସ୍ ସାମାନ ପତର ଟିକେ ଯୁଗରେ କରି, ସଜବତର ହେଇକରି, ରିଲ୍ସ ଫଟୋ 25ଟା ବନେଇ କରି ଆମକେ ଯିବାର ଅଛେ ବ୍ରତ କରି। ତ 10 ବଜିଆ ବ୍ରତ କରବେ, ତ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଥୋଡ଼ି କରସନ୍ କେ କହ? ହେତା ବେଲେ 10 କାଣା 7 ବଜାରୁ ବି କରିଦେତେ, ଲେକିନ୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଉପାସ ଟିକେ ଥିବ ବେଲେ କିନି ଟିକେ ଉପାସ ବାଗି ଫିଲ୍ ଯଦି ନାଇଁ ହଉଥିବା ବେଲେ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ହାତେ ବି ଟିକେ ଲଗେଇ ଦେସି, ମେହେନ୍ଦି ଲଗେଇଛେଁ ବେଲକେ କିନି ଇଟା ବି ଟିକେ ଜର୍‌ଜରା ଦିସ୍ବା। ଆଘ ଆମେ କାଣା କରୁଁ, ଯେତେବେଲେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଥିଲା ବେଲେ ହଲ୍ଦି ମେହେନ୍ଦି ଯଦି ଲଗା ହେଇଛେ, ହଲ୍ଦି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଲଗାବାର ଜରୁରୀ ଏ। ଯେନ୍ ହଲ୍ଦି ଲଗେଇଦେଲେ କିନି ମେହେନ୍ଦିର କିନି କଲର୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିସ୍ସି। ମତେ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଲାଗ୍ସି କି ନାଇଁ ଜରୁର ଜଣାବେ। ଆର୍ ଇଟାକେ ଶୁଖବାର ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ଶୁଖବାର ଭିତରେ କାଣା କାମ୍ କର୍ମା? କିଛି ତ କର୍ମା, ନାଇଁ ହେଲେ କାଣା ଟାଇମ୍ ପାସ୍ ହେବା କେଁ? ନାଇଁ ତ ହୁଏ। ତ ତାପରେ କିଛି ଗୁଟେ କାମ୍ ଏନ୍ତା କରିକିନା ମୁଇଁ ବ୍ରସ୍ ଫ୍ରସ୍ ଘସ୍ଲି। ଆରୁ ଇଟାକେ ରେତି ରେତି କରି ସଫା କରିଦେମି, ପୁରା ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ରେ ହିଁ ସଫା କରବେ। ନଦୀର୍ ପାଏନ୍ ହେତେ ଟାଇମ୍ ତକ୍‌କେ ଆସି ଯାଇଥିଲା ନା, ମୁଇଁ ଘରର୍ ଯେତେ ବି ଛୋଟ୍ ମୋଟ୍ କବାର୍ ଥିଲା ସବୁ ସାଇର୍ ଦେନି। ତାପରେ ଭଲ୍ କରି ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ରେ କିନି ମୁହୁଁକେ କ୍ଲିନ୍ କରି ପକାନି ରେତି ରେତି କରି। ତ ତାପରେ କିନି ଇଛନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜଣା ନାଇଁ ପଡ଼େ, କାରଣ କିନି ଇଛନ୍ ହଲ୍ଦିର ଯେନ୍ ଇଟାଟା ଅଛେ ନି କେଁ, ସେ ହଲ୍ଦିଆ ହଲ୍ଦିଆ ଟାଇପ୍‌ର ଦିସ୍ବା ମୁହୁଁ, ତ ହେତେ ଜଣା ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଫେସ୍ ୱାଶ୍ କଲା ପରେ, ଗାଧଲା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ମୁହୁଁଟା ଦେଖାମି, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛି ଯେ, ହେ କିନି କହନ୍। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ତାପରେ କିନି ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କିରେ ଛିନି ହେବାର୍ ଭିତରେ, ଟାଙ୍କିରେ ପହଲା ପୁରବା ବେଲେ ପହଲା ଆସ୍ବା ଯେତେବେଲେ ଟାଙ୍କିରେ ପୁରସି। ଆଗେ କିନି ମୋର୍ ବାଲ୍ ପୁରା ଏତେ ଲମ୍ବା ଥିଲା ଜିନିଷ, ଆର୍ ଏବେ କିନି ଏତେ ଛୋଟ୍ ହେଇଗଲା। ମତେ ବହୁତ ପସ୍ତେ ଲାଗୁଛେ, କାଁ କର୍ମା? ଫେର୍ ବି ଖୁସ୍ ରହବାକେ ପଡ଼ବା। ହେତେ ଲମ୍ବା ବାଲ୍‌କେ ମିସ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ତ ଇନ ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଗଜରା ଗୁଥୁଛେଁ, ଯେତେବେଲେ ତକ୍ ପାଏନ୍ ଛିନି ହଉଛେ ଟାଙ୍କିରେ, ତାପରେ ଯାଇକରି ଗାଧମି। ତ ଯେତେ ବି କାମ୍ ଅଛେ ସାରି ପକାମା ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରି। ଫୁଲ୍ ଗଜରା ତାପରେ ବହୁତ ଟିକେ ଲମ୍ବା କରି ବନାମି, ଯେତେ ମାନେ କାଣା କି ଟିକେ ଅଧିକା ଲମ୍ବା କରମି ବେଲେ କିନି ମୁଇଁ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ଲଗାମି। ସେଦିନ ଯେନ୍ତା ନାଇଁ ଲଗେଇଥିନି ହେନ୍ତା। ବହୁତ ସାରା ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ, ଫେର୍ ବି ଅଛେ ତାହେଲେ କିଛି। ମୁଇଁ ଇଟା ତାପରେ ବେଙ୍ଗଟିକେ ଆସଲାକେ, ବେଙ୍ଗଟି ବି ଟିକେ ହେଲ୍ପ କରିଦେଲେ ବୋଲ ତ, ଟିକେ ବାଇ ଗୁଥି ଦେଲେ। ମୁଇଁ ଗାଧି ପଲାନି ସେତେବେଲେ ତକେ। ତ ବହୁତ ଲମ୍ବା କରମି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି। ଆରୁ ଫୁଲ୍ ଗଜରା ଲଗାମି, ନଖ୍ ପାଲିସ୍, ଅଲତା, ମେହେନ୍ଦି ସବୁ ଲଗେଇ କରି। ଇସ୍, ନୂଆ କନିଆ ହେବି ବାଗି ଦିଶମି ବାଗି ଲାଗୁଛେ ମତେ। ଖୁସ୍ ଲାଗିଗଲା ନା ଆଗରୁ ଆଗରୁ ଭାବି ଭାବି କରି। ତ ଫୁଲ୍ ଗଜରା ଟିକେ ଗୁଥି ଦିଅ ବେଙ୍ଗଟି, ମୁଇଁ ଗାଧି ବୁଡ଼ି ପକାସି ବେନି। ସେମାନକେ ତାକର କବାର୍ ଟିକେ ସଁପି ଦେନି, ଆରୁ ତାପରେ ମୁଇଁ ବି ମୋର କବାର୍ ଟିକେ କରି ପକାମି। କଥା ଗୁଡ଼ା ବୋଲ ତ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ଭାବଲି ମଖା ଘଷା କରବାର ଆଗରୁ ମୋର୍ ସ୍କିନ୍ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦେସି। ତ ବହୁତ ଭଲ୍ କାମ୍ ଦେସି ବୋଲ ତ, ବ୍ଲିଚ୍ ବାଗି ପୁରା ମାନେ ଟିକେ ସ୍କିନ୍‌କେ ଗ୍ଲୋଇଂ ବନାସି, ଆର୍ ହଲ୍ଦି ଲାଗି ଟିକେ ହେନ୍ତା ବି ସବୁ ଗ୍ଲୋ ଆଏସି ଏଖା, ଜାନିଛନ୍ ସଭେ। ତ ମୋର୍ ମେହେନ୍ଦି ଯେନ୍ ଲଗେଇଥିଲି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ମାନେ ମୁଇଁ ତ ଭାବି ନାଇଥିଲି ଏତେ ଭଲ୍ ରଚବା ବୋଲିକରି, ବାକି କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଜରୁର ସେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବେ। ବହୁତ ମାନେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ମୋର୍ ପାଖେ କିନି, ଲଗାନି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଧୁଇଦେନି। ମୁଇଁ ଲାଗ୍ବା ଏତ୍କି ବୋଲି ବି ଭାବି ନାଇଥିଲି, ଲେକିନ୍ ଲାଗିଛି ବେଲକେ ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗଲା। ଆର୍ ମେହେନ୍ଦିର ବାସ୍ନା କାହା କାହାକେ ପସନ୍ଦ, ଜରୁର ସେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବେ। ତ ବହୁତ କମ୍ ଟାଇମ୍ ଥିଲା, ହେଥିଲାଗି ଏତ୍କି ଏଖା ଲଗାନି। ଆର୍ ଇ ହାତେ ଆମର୍ ନନୀକେ ଜନ୍ ମାମୁଁ ବନି କରିଛେଁ। ତ ଇଟା ଏନ୍ତା କଲେ ବି ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛି ନି, ଦେଖ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ। ତ ଗାଧି ବୁଡ଼ି ସାରିଛେଁ, 10 ବଜେ ପୂଜା କରମୁ ବୋଲଛନ୍। ତ ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ସୁସ୍ତା ହଉଛେ। ନାହେଲେ ତ ହରବର ତରବର ଥି କେତେ କାମ୍, କାଣା କରମି, କାଣା ନାଇଁ କରେ, କାଣା ଏନ୍ତା ସବୁ ଦୁନିଆର ଇଟା ଟେନସନ୍ ଆସିଯାତା। ତ କୋଇ ନାଇଁ, ଏବେକା ଆରାମ ସେ କରି ସାରମି, ରିଲ୍ସ ଫିଲ୍ସ ବନାମି, ଭିଡ଼ିଓ ସିଡ଼ିଓ ବନେଇ କରି ଆରାମ ସେ ରେଡ଼ି ହେମି। ଆରୁ ବାକି ଦିନେ ନେଇକି ଭୋକ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, 11-12 ବଜେ ହେନ୍ତା ବି ମୁଇଁ ଖାଏସି। ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ ଦିନ କିନି ପୂଜା ପାଠ ଥିବା, ଉପାସ ଥିବା ନିକେ, ହେଦିନ ଅଧିକା ଭୋକ୍ ଲାଗ୍ସି। ସତ୍ କଥା କିନି କହ। ତ ଚାଲନ୍ ଫିର୍ ଯିମା। ଥୁକ୍ ବି ନାଇଁ ଗେଲବାର ମୁଇଁ। ଜାନିଛନ୍ କିନି ଯେ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତରେ ମୁଙ୍ଗ୍‌ର କିନି ବହୁତ ମହତ୍ୱ ଥିସି। ମୁଙ୍ଗ୍, ନାକଚନା କରିକିନା ଇନ ଯେତେବେଲେ ଭୋଗ୍ ଲଗାସନ୍ କିନି, ମୁଙ୍ଗ୍‌କେ ଆର୍ ନାକଚନାକେ କରି ଭୋଗ୍ ଲଗାସନ୍। ତ ମୁଇଁ ଫୁଲେ କରି ରଖିଦେଇଥିଲି ଯେନ୍ଟାକେ, ଏବେକା ସେଟା ଧୁଇ ପକଉଛେଁ ସବୁ ସିରା କରି ସଫା କରି। ତ ଟିକେ ଟିକେ ଯେନ୍ ଚୁପା ଥିଲା ସେଟା କୋଇ ନାଇଁ, କିଛି କଥା ନାଇଁ, କିଛି ମାନେ ଚୁପା ଥିଲେ ବି କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇନ ତାପରେ ଛାନି ଦେଲି ଆରୁ ଅଂଶିକାକେ କହିଲି ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେ ଅଂଶିକା ଇନ ବୋଲିକରି। ତ ଇଟା ପୁରା ସବୁ ଛାନି ଦେମି ଆର୍ ଟିକେ ସୁଖାଲା ବାଇ କରିଦେମି ବୋଲ ତ ସବୁ ପାଏନ୍ ନିଝରି ଯିବା। ତ ନିଝରିଲା ଭିତରେ କାଣା କର୍ମା କାଣା ନାଇଁ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି। ସେତେବେଲକେ ସୋର୍ ଆସ୍ଲା, ମୁଇଁ ଇସ୍, ଦୁବ୍ ଝାର୍ ନେ ବାଛବାର୍ ତାଲି। କାଲି ଇଟା ବେଲବୁଡ଼ାକେ ଆନିଦେଲେ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦୁବ୍ ଝାର୍ ନେ ବାଛିଥିଲି। ଆରୁ ଫଲସା ପତର୍ ଦନା କିନି ମୁଇଁ, କାଲି ଯାଇଥିନୁ ଆମେ, ଚାଲି ଯାଇଥିନୁ ବୋଲ ତ, ସେ ଆଡ଼ୁ ମୁଇଁ ତୁଲି ଆନିଥିଲି। ଆରୁ ଇଟା ଦୁବ୍ ଝାର୍ 108, ତାପରେ ଚାଉଲ୍ 108, ତାପରେ ମୁଙ୍ଗ୍ 108 ଆର୍ ବ୍ରତ କରିକିନା ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ବାନ୍ଧମି। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରସନ୍ ଯେ ମତେ ଜରୁର୍ ସେ ସେୟାର କରବେ। ବ୍ରତ 11ଟା କରସି ମୁଇଁ ବୋଲ ତ, ହେନ୍ତା 21ଟା ବ୍ରତ ନାଇଁ କରେଁ। ଆମର୍ ଇନ 21ଟା ବ୍ରତ ନାଇଁ କରନ୍, 11, ଯେନ୍ ଯେନ୍ତା କରସି ବୋଲ ତ, ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ସେ। ଯେନ୍ ସାତ୍‌ଟା ବି କଲା, 11ଟା ବି କଲା, 21ଟା ବି କଲା, ଯାହାର୍ ମନ୍ ଯେନ୍ତା ଏ। ବାକି ମୁଇଁ 11ଟା କରସି, ସତ୍ କହବାକେ ଗଲେ। ତାପରେ ଇନ ବ୍ରତ, ଦୁବ୍ ଝାର୍ ବାଛିଦେଲି, ତାପରେ 108ଟା ଚାଉଲ୍ ବାଛିଦେମି, ମାନେ ଖୁଦ୍ ନାଇଁ ସେ, ପୁରା ଗୁଲା ଗୁଲା ଚାଉଲ୍ ଇଟା 108ଟା ବାଛିଦେମି। ତାପରେ ମୁଙ୍ଗ୍ 108ଟା ବାଛିଦେମି, ଆରୁ ବୋରପତର୍ ସେଟା ଅଲଗା ରଖା ହେଇଛେ। ବୋରପତର୍ ବି ହିଆଡ଼ୁ ମୁଇଁ କାଲି ତୁଲି ଆନିଥିନି, ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଚାଲି ଯାଇଥିନୁ କିନି। ଦେବ୍ ସାମାନ୍ ଆନି ଗଲେ ବେଲକେ କାଣା କହେବ ଆରୁ କିନି କହ, ଏନ୍ତା ସବୁ ହେସି। ନିଜରଟା ନିଜେ କାମ୍ କରବାକେ ପଡ଼ସି ବୋଲିକରି ଏଖା ମୁଇଁ ନେଇକେଁ ପୁଅ ଜିଉଁତିଆ ନାଇଁ କରେ, ସତ୍ କହେବାକେ ଗଲେ ହେସି। ତ ଇନ ଚାଉଲ୍ ବି 108ଟା ଗନିଦେନି, ଗନି ଗନି କରି। ଆରୁ ଇଟା ହଉଛେ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ବୋଲ ତ। ତାପରେ ଇନ ମୁଙ୍ଗ୍ ବି ଥିଲା ଯେନ୍ଟା ନେଇକେଁ, ସେଟା ବି ମୁଙ୍ଗ୍ ବି ଗୁଲା ଗୁଲାଟା 108ଟା ମୁଇଁ ବାରି ବାରି କରି ସୁନ୍ଦର୍ ସୁନ୍ଦର୍ଟା ଭଲ୍ ଭଲ୍ଟା ମନକେ 108ଟା ବାଛିଦେଲି। ତାପରେ ସାମାନ୍ ପତର୍ ସିଆଡ଼େ ବାହାର୍ କରମି, ସବୁ ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ ମନକେ ବାହାର୍ କରମି, ଆର୍ ଗୁଛା ଗୁଛି କରମି, କଟା ବଛା କରମି, ଆର୍ ସେନ ରଖମି। ତ ମୁଇଁ କିନି ଆମର୍ ଘରେ କେବେ ବି ଦେଖି ନାଇଁ ଥିନି ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ କେନ୍ତା କରସନ୍ ବୋଲିକରି, ମୁଇଁ ଜାନି ନାଇଁ ଥିଲି। ତ ଆମର୍ ହେନ କିନି ମୋର୍ ମା ନାଇଁ କରୁଥାଇ, ମୋର୍ ବାପାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ କରୁଥାଇ। କାଁ କାଜେ ନାଇଁ କରୁଥାଇ, ସେଟା ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ। ଜାନିଥିଲେ ବି ମୁଇଁ ଥୋଡ଼ି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ କହେମି କେଁ? କହି କହି କରି ବହୁତ୍ ସାରା ଜିନିଷ୍ କହିଦେଇଛେଁ, ଏବେ ତ ନାଇଁ କହେନା ଆରୁ। ତ ମୁଇଁ ଦେଖି ନାଇଁ ଥିଲି ଯେ ବ୍ରତ କେନ୍ତା ପିନ୍ଧାସନ୍, କେନ୍ତା ବ୍ରତ ପୂଜା କରସନ୍, କାଁ କାଣା କରସନ୍, ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଜାନି ନାଇଁ ଥିଲି। ତ ଆହିସ୍ତା ଆହିସ୍ତା କିନି ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ପୋଷ୍ଟ କରିଥିଲି ଯାଉଛେଁ, ମତେ ମୋର୍ ଭିଉଅର୍ସ ମାନେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ଜଣଉଛନ୍ କିନି, ମୁଇଁ ସେନୁ ଏଖା ଜାନୁଛେଁ ଯେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ବି କରସନ୍ ବୋଲିକରି। ତ ଇନ ତାପରେ ସଲତା ବଟିଲି, ତାପରେ ଆସନି ଘରକେ। ଦେଖୁଛନ୍ ତ କେତେ ସାରା ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍। ମାଗୋ, ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ ସବୁ ଏବେକା କାଟମି। ତ କାଲିର୍ କିନି ଦେବ୍ ଆନିଦେଇଥିଲେ ରଚେକଟା ତରବୁଜ ଗୁଟେ, ଆରୁ ମୁଇଁ ଆନିଥିନି ଗୁଟେ ତରବୁଜ ଘିନି, ସେଟା ବି ଉଧାରି ଆନିଛେଁ, ପଏସା ନାଇଁ ଦେବାର୍ ତାଲି। ଆମେ କିନି ଚଉରାକେ ଚାଲି ଯାଏସୁଁ ବୋଲ ତ, ଆମର୍ ଇନୁ ପାଖାପାଖି 2 କିଲୋମିଟର ଆମେ ଚାଲି ଯାଏସୁଁ। ତ ସେନୁ କିନି ମୁଇଁ ଇଟା ଆନିଥିନି, ପଏସା ନାଇଁ ଧରିଥିନି କିନି। ତ ସେନ ଦେଲେ, ମାନେ ମୁଇଁ କହେଲି କାଲ୍କେ ପଏସା ଦେଲେ ହେବା ତ ବୋଲିକରି, ତ ହଁ କହେଲେ ବେଲ୍କେ ମୁଇଁ ଆନି ପକାଲି। ତ ଇନ ସେଓ ଦେମି, ଡାଲିମ୍ ଦେମି, ତରବୁଜ ଦେମି, ଅଙ୍ଗୁର ଦେମି, କମଲା ଦେମି, ସେରପେଟା ଦେମି, ଲିଚି ଦେମି, ଚେରି ଦେମି, ଖଜୁର ଦେମି, ଖଜରିଆ ଦେମି, ଚାହାର୍ ଦେମି, ଏନ୍ତା ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍ ବୋଲ ତ, ସପୁରୀ, ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍। କାଣା ହେଲେ 21 ପ୍ରକାର ସବୁ ସାମାନର ନାଁ ହେଲେ ସୋର୍ ଆଏସି କାଁ କହ। ତ ହେନ୍ତା 21 ପ୍ରକାର କରିଥିନି ମୁଇଁ ସବୁ ଫଲମୂଲ୍। ତ ଫାଲେ ଫାଲେ କାଟି କାଟି କରିକିନି ଭୋଗ ବନାମି, 11ଟା ଚଖନିରେ ରଖମି। ଆରୁ ଜଣେ ମତେ କମେଣ୍ଟ ବି କହିଥିଲେ ଯେ ଦିଦି, ପହେଲା 21ଟା ଲେଖା ସବୁ କରସନ୍ ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ପହେଲା 21ଟା କରିଥିନି ସାୟଦ୍ କି 11ଟା କରିଥିନି ଯେ ମୋର୍ ବି ସୋର୍ ନାଇଁ ନା। ପହେଲା ଥର କରସନ୍ ଆର୍ ବାକି ପରେ ଯେତେଟା କଲେ ବି ଚଲସି ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ 11ଟା ଏଖା କରସି ବୋଲ ତ, 21 ପ୍ରକାର ବାକି ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ କରସି। ତ ମୁଇଁ ପହେଲା ପହେଲା ନାଇଁ ଜାନିଥାଇ କିନି, ଯେ ମୁଇଁ କିନି ଏନ୍ତା ଗୁଲା ସାଙ୍ଗେ ନିଏ ବଲ, ନିଥିଲି ବଲ ତ। ତାର୍ ଆର ବର୍ଷରୁ କିନି କାଟି କାଟି କରି ଦନାରେ ନେସି, ଆରୁ ଅଲଗ୍ ସେ ଫେର୍ ନେଇ କରି ଯାଏସି ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଭୋଗ ବନାବାର୍ ଲାଗି ବଲ ତ, ଯେନ୍ତା କି ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ ଗୁଟେ ଥି ଯଦି ନେଇକରି ଯାଇଥିବ ବେଲେ ସେଟା ପ୍ରସାଦ୍ ହେବା। ଆର୍ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ କାଟି କରି ନେଇଥିସି, ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭାଗ୍ କରସୁଁ, ମାନେ ଛୁଆମାନକେ ପ୍ରସାଦ୍ ଦେସୁଁ, ତାପରେ ହେନ ଭୋଗ ଲଗାସୁଁ, ଏନ୍ତା ହେସି ବଲ ତ। ତାପରେ ଏନ ସବୁ ଛୋଟ୍ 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 କରି କାଟିଦେଲି ମୁଇଁ, ଆରୁ ଜୁଗୁରେଇ ଦଉଛେଁ। ପହେଲା ତ ସବୁ ଫଲ୍ କେ ଗୁଟେ ମାନେ ଫଲସା ପତ୍ରରେ ଇଟା ବନେଇଥିନି, ଆମର୍ ବାଟେ କହେସନ୍ ଡୁବଲା। ତ ହେନ ମୁଇଁ ସବୁ ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍‌କେ ଜୁଗୁରେଇଥିନି, ଆର୍ ଗୁଟେ ଥି ବେଲ୍ ପତର୍, ବୁର ପତର୍, ତାପରେ ଅଏଲା ଡାଲ୍ ସବୁ ଏନ୍ତା ଜୁଗୁରେଇଥିନି, ଫୁଲ୍ ଫୁଲା ଜୁଗୁରେଇଥିନି ବଲ ତ। ଆରୁ ଚାଉଲ୍ ଦାଏଲ୍, ଯେନ୍ଟା କି ବାହ୍ମଣ୍ କେ ବି ତ ଦେବାର୍ ହେସି, ହେ କି ନି କହନ୍? ତ ଚାଉଲ୍ ଦାଏଲ୍ ବି ଜୁଗୁରେଇଥିନି ମୁଇଁ। ବହୁତ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଏନ୍ତା ସଜବଜ କରି, ବହୁତ୍ ଆରାମସେ କରି ମୋର୍ ଆଜିର୍ କାମ୍ ହେଇଗଲା, ହରବର୍ ତରବର୍ କିଛି ନାଇଁ ହେଇ। ବାକି ଛୁଆମାନକେ ଟିକେ କହେଲି, କେନ୍ ବି ମତେ କଲ୍ କଲ୍ ନାଇଁ କରବ ରେ ଛୁଆମାନେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଥି ରାଗ୍ ହେଇଯିମି ନାଇଁ ହେଲେ ବୋଲି। ତାପରେ 11ଟା ଦନାରେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସଜାନି। ମୋର୍ ମାନବାରେ କିନି, ଯାହାର୍ ମନ୍ ଯେଡ଼କି ତାର୍ ଭଗବାନ୍ ହେଡ଼କି। ଆରୁ ହେନ୍ତା ନାଇଁସେ ଯେ ଦେଖ, ଆମର୍ ପାଖେ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଆମେ 21 ପ୍ରକାର ଫଲମୂଲ୍ ହେଲେ ଯାଇକରି ଆମେ ପୂଜା କର୍ମା, ହେନ୍ତା ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁସେ। ଆମେ କିନି ଶ୍ରୀଫଲ୍ ଗୁଟେରେ ବି ଯଦି ପୂଜା କର୍ମୁ, ମନ୍‌ରେ ଯଦି ଭକ୍ତି ଥିବା ନା, ସବୁ ଭଗବାନ୍ ଶୁନବେ। ଆରୁ ନଡ଼ିଆ ଗୁଟେ ଚଢ଼େଇ ଦେଲେ ବି ଭଗବାନ୍ ଶୁନବାର୍ ଲୋକ୍, ଯାହାର୍ ମନ୍‌ରେ ଭକ୍ତି ଥିବା। ଯାହାର୍ ମନ୍‌ରେ କିନି କୁଟ୍ କପଟ୍ ଥିବା, ସେ ଲୋକଟା ଭଗବାନ୍ କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ଶୁନନ୍। ସେ 21 ପ୍ରକାର କାଣା, 56 ଭୋଗ ବନେଇକରି ଚଢ଼ାଲେ ବି ଭଗବାନ୍ ନାଇଁ ଶୁନନ୍। ସତ୍ କଥା କିନି? ତ ଇନ ଅଂଶିକା ଆସ୍ଲା ଆରୁ କହୁଥିଲା ଯେ ମା ଗୋ, ଇଟା କେତେବେଲେ ଖାଏମା? ମାନେ ଛୁଆମାନକର୍ କିନି ଇଟା ହିଁ ମନେ, ଜାନିଛ କିନି। ମୁଇଁ ନାଇଁ କରୁଥିନି ପହେଲା ପହେଲା ବଲ ତ, ଯେତେବେଲେ ଆମ ନାନୀ କଲା କିନି, ତ ତାପରେ ଆମର୍ ଆୟୁ କାନ୍ଦଲା ଯେ ତୁଇ ନାଇଁ କରୁଛୁ ବୋଲିକରି। ତ ଯେତେବେଲେ ମୋର୍ ମା ବି ନାଇଁ କରୁଥାଏ କିନି, ମତେ ବି ଏନ୍ତା ଖରାପ୍ ଲାଗେ। ଆର୍ ଆମେ କହୁଁ ବି, ମା ଗୋ, ତୁଇ କାଏଁ ଯେ ନାଇଁ କରୁ, ତୁଇ ବି କରତୁ କିନି, ସବୁ ଲୋକ୍ ବ୍ରତ କରସନ୍ ବୋଲିକରି। ତ ମୋର୍ ମା କହେ ଯେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କରବାର୍ ପହେଲାରୁ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ କରେଁ ବୋଲିକରି। ଲେକିନ୍ ସେଟା ଆମ୍ମା ବି ପହେଲା ପହେଲା କରୁଥିଲା, ବାକି ପରେ କାଣା ହେଲା ନାଇଁ କରି ଯେ, ମୁଇଁ ତ ସେଟା ନାଇଁ ଜାନେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ ବି ଛୁଆମାନକର୍ ମନ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ନିକା ବ୍ରତ କରବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କନି। ଆରୁ ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ ବି ଖୁସ୍ ହେଇଗଲେ। ଇମାନକର୍ ଲାଗି ହିଁ ଆମର୍ ଜୀବନ୍ ଏ କହ। ଘରର୍ ସବୁ କବାର୍ ତ ସରଲା। ଏବେ ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛେ ଦୁଇଟା ଶାଢ଼ୀ। ମୁଇଁ କନଫ୍ୟୁଜ୍‌ରେ ଅଛେଁ ଯେ ବାଇଗଣୀଟା ପିନ୍ଧମି କି ଇଟା ପିନ୍ଧମି, ଇଟା ପୂଜା କରିସାରଲା ପରେ ପିନ୍ଧମି କି ଇଟା ପିନ୍ଧମି ବୋଲେ। ତାପରେ ଭାବଲି, ଫାଇନାଲି ବାଇଗଣୀଟା ଏଖା ପିନ୍ଧି ପକାସି, ପରେ ସେ ଶାଢ଼ୀକେ ପିନ୍ଧମି ତ ପିନ୍ଧମି, ନାଇଁ ହେଲେ ଦେଖାଯିବା ବୋଲିକରି। କାରଣ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀ କିନି ପିନ୍ଧି କରି ଯାଏସନ୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀ କିନି ଚଢ଼ାସନ୍, ଆର୍ ଆସ୍ଲା ପରେ କିନି ପିନ୍ଧି କରି ଏନ୍ତା ବରକେ ଯେନ୍ ନାଇଁ କେଁ ବ୍ରତ ଉତରାସନ୍। ତ ଇ ଶାଢ଼ୀ ବି ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ତ ଚାଲନ୍ ଫିର୍ ଚୁଡ଼ି, ଶାଢ଼ୀ ସବୁ ମେଚିଂ ମେଚିଂ କରି ପକାମା। ତ ଏବେକା କୁରି ହେସି ପହେଲା। ତ ମତେ ଲାଗୁଛେ ମୁଇଁ ମଝି ହିଁ ମାଙ୍ଗ କଲେ ଭଲ୍ ଦିଶବା, କାରଣ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଏ, ଆରୁ ସିନ୍ଦୁର ଟିକେ ନାଇଁ ଲଗାଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆରୁ ଉପର୍ କୁରି ହେସି ମୁଇଁ, ଜାନିଛନ୍ ତ, ଆର୍ କେନ୍ ବାଟେ ବି ମୋର୍ ଇଟା ମନ୍ ନାଇଁ ଯାଏ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଭାବଲି, ଚାଲ ଫିର୍ କୁରି ପକାସି। ଆରୁ ଜଟ୍ ଛଡ଼େଇ କରି କିନି ଏବେକା ବେଲ୍ ଛାଡ଼ମି କି ବାନ୍ଧମି ବୋଲି ଭାବୁଥିନି, ଖୁପା କରମି କା ବୋଲିଥିନି। ଲେକିନ୍ ଖୁପା ହିଁ ନାଇଁ ହେବାର୍, ମୋର୍ ବେଲ୍ ଛୋଟ୍ ହେଇଗଲା, ଛୋଟ ହେଇଯାଇଛେ, ତ କେନ୍ତା କରି ଖୁପା ହେବା କିନି? ଆରୁ ଟିକେ V ସାଇଜ୍‌ର କାଟିଦେଲା କିନି, ସେ ବେଲ୍ ମାନେ ଛୋଟିଆ ଛୋଟିଆଟା ଉପଉଛେ, ମାନେ ହିଟି ହିଟି ଯାଉଛେ, ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ବେଲ୍ ଛାଡ଼ମି ଆରୁ ସାମ୍ନା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ବେଲ୍ କେ ମୁଡ଼ି କରି କୁରି ହେମି। ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଜରୁର ସେ ମତେ ସେୟାର କରବେ। ଘରେ ନା ବହୁତ ଗରମ, ଲାଇଟ୍ ବି ନାଇଁ ଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଆସିଗନି ଚୁଆଁଶାଲ୍ କେ, ଆର୍ ଭିନି ଭିନି ହାବା ଯେନ୍ ଆସୁଛେ ନାଇଁ, ହାଲକା ହାଲକା, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ତ ମୁଇଁ ଚୁଆଁଶାଲେ ବସିକରି କୁରି ରାପି ହେଇ ପକଉଛେଁ ବଲ ତ। ଆରୁ ବେଲ୍ କେ ମୁଡ଼ମି, ମଝି ମାଙ୍ଗ କରି କରି ସିନ୍ଦୁର ଭର୍ତ୍ତି କରି ଲଗାମି, ବଡ଼ ବିନ୍ଦିଟେ ଲଗାମି, ଡାର୍କ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଲଗାମି। ଆର୍ ସ୍କିନ୍ ଗ୍ଲୋ କରୁଛେ କି ନାଇଁ ଯେ ଜରୁର ସେ ସେୟାର କରବେ। ମାନେ ବାକି ଦିନରୁ ଆଜି ସ୍କିନ୍ ଗ୍ଲୋ କରୁଛେ କି ନାଇଁ ଯେ ଜରୁର କହେବେ। ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଲଗେଇଛେଁ ସେଟା ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ କିନି, ଯେନ୍ ମେଡ଼ିସିନ୍ ବାଲା ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ କେଁ, ଯେନ୍ ହେଟା ମାନେ ସବୁ ଲଗାବାରୁ କିନି ମୁଇଁ ଭାବସିଁ ଯେ ଟିକେ ଯେନ୍ ଆମର ନେଚୁରାଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ ସକାଲେ କ୍ରିମ୍ ଟିକେ ଲଗେଇ ପକେଇଥିନି, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏବେକା କ୍ରିମ୍ ନାଇଁ ଲଗାନି ନା, ବସ୍ ଖାଲି ପାଉଡ଼ର୍ ଟିକେ ଲଗାନି, ଯେନ୍ଟା କି ଫେସ୍ ପାଉଡ଼ର୍ ବଲ ତ। ଏନ୍ତା ଭାଙ୍ଗି ଗଲା କିନି, ତ ମୁଇଁ ଡବାରେ ଭରି ପକେଇଥିନି। ତ ସେ ଡବାରଟା ଫେସ୍ ପାଉଡ଼ର୍‌କେ ଟିକେ ଲଗେଇ ପକଉଛେଁ, ନାଇଁ ହେଲେ ଝାଲରେ ସବୁ ସୁନ୍ଦରଟା ବାହାରି ଗଲେ କାଁ କରସ, ଯେତେ ଡାର୍କ ସ୍ପଟ୍ ଅଛେ ସବୁ। ତ ଟୁଟାରେ ବି ଟିକେ, ଟୁଟା ବି କଲା ହେଇଯାଇଥିଲା, ତ ଟିକେ ଗୁରା କରି ପକାସି। ଆରୁ ତାପରେ ସବୁ ଲଗାମି। ତ ପହଲା ବଡ଼ ବିନ୍ଦିଟେ ଲଗାସି, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ ଜରୁର କହେବେ। ଆରୁ ସିନ୍ଦୁର ବି ଭର୍ତ୍ତି କରି ଲଗାମି, ଆରୁ ଚୁଡ଼ି ଲଗାମି। ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଇଟା ଯେନ୍ ଆନିଥିନି ନାଇଁ, ଡବଲ୍ କଲର୍ ବାଲା, ଗୁଟେ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଟିକେ ମ୍ୟୁଟ୍ କଲର୍ ଅଛେ, ଗୁଟେ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ପୁରା ଡାର୍କ କଲର୍ ଅଛେ। ତ ମୁଇଁ ଦୁଇଟାକେ ମିକ୍ସ କରି କରି ଲଗାମି, କାରଣ ଗୁଟେ ଯେନ୍ ଡାର୍କ କଲର୍ ଲଗାନି ନାଇଁ କେଁ, ବହୁତ ଡାର୍କ ଦିଶଲା। ତ ତାପରେ ଉପରେ ନା ମୁଇଁ ହାଲକା କଲର୍ ଲଗାନି, ଦୁଇଟାକେ ମିକ୍ସ କରି କରି ଯେତେବେଲେ ଲଗାନି କିନି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଜରୁର ଜଣାବେ। ଇଟାର ରେଟ୍ କେତେ ଦେଇଥିନି, ମତେ ଟିକେ ସୋର୍ ନାଇଁ ଆସବାର୍। ତ ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଇ କଲର୍। ତ ଫାଇନାଲ୍ ହେଇଗଲା ଇଟା। ତାପରେ ଏବେ ଲଗାମି ସିନ୍ଦୁର। ତ ଭେସଲିନ୍ କି ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ଟିକେ ଯଦି ଲଗେଇଦେବେ ନାଇଁକା, ସିନ୍ଦୁରଟା ପୁରା ଲଟକି କରି ରହିଥିସି, ତ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ନାଇଁ ହୁଏ। ନାଇଁହେଲେ ଝାଲର ଲାଗିକିନି ସବୁ ପୁରା ବାହାରି କରି ବୁହି ଯିବା। ହେଥିର୍ ଲାଗିକିନି ମୁଇଁ ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ନାହେଲେ ଭେସଲିନ୍ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଲଗେଇ ଦେସି, ତାପରେ ସିନ୍ଦୁର ଲଗାସି। ତ ଫାଇନାଲି ସିନ୍ଦୁର ଲଗେଇ ସାରଲି। ଏବେ କାନରଟା ପିନ୍ଧମା। ତ ଗୋଲ୍ଡର ହିଁ ପିନ୍ଧମି ମୁଇଁ, ମୋର୍ ପାଖେ ଗୋଲ୍ଡର ଅଛେ ବୋଲିକରି। ମୋର୍ ପାଖେ ତ ସବୁ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଗୋଲ୍ଡର ପିନ୍ଧମି, କାରଣ ଆଜି ମତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବାର୍ ଅଛେ, ତ ଗୋଲ୍ଡର ହିଁ ଭଲ୍ ଦିଶବା। ତ ହେନ୍ତା ଭାବିକରି ମୁଇଁ ପିନ୍ଧଲି, ଲେକିନ୍ ଲାଷ୍ଟ ମତେ ଦେଖବେ, ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେଁ ଯେ ଜରୁର କହେବେ। ଯେନ୍ ମାନକର୍ ମନ୍ ଭଲ୍ ଥିସି, ସେ ଲୋକ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ ବୋଲିକରି କହେବା। ଆର୍ ଯେନ୍ ଲୋକର୍ ମନ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ନା, ଚରିତ୍ର ଭଲ୍ ନାଇଁ ନା, ସେ ଲୋକ୍‌କେ ତ ଭଲ୍ ଏକା ନାଇଁ ଲାଗେ, ସତ୍ କହେବାକେ ଗଲେ। ତ ମତେ କାଏଁ ଯେ ସବୁ ଲୋକ୍ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗସନ୍, ମାନେ ସଭେ ହିଁ ମତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଲାଗସନ୍। କିଏ ଗୁଟେ ବାଘନିବା ବେଲେ ବି କିନି ମତେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କହେସି ମୁଇଁ, ସତ୍ କହେଲେ ହେବା। ତାପରେ ଏବେ ଚୁଡ଼ି ପିନ୍ଧମା। ତ ମ୍ୟାଚିଂ ମ୍ୟାଚିଂ ବାଲା ଚୁଡ଼ି ମତେ ତ ବହୁତ୍ ପସନ୍ଦ। ମତେ କାଏଁ କହେମି ଆରୁ, କାଣା କେତେ ତାରିଫ୍ କରମି? ତ ଆଜି କିନି ସକାଲେ ଗାଧୁଥିନି, ମୋର୍ ସୁଦଶା ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଯେନ୍ ଥିଲା ନିକେ, ସେଟା ଛିଡ଼ି ଗଲା। ତ ନୂଆଟା ଗୁଟେ ବାହାର୍ କରିକି ପିନ୍ଧି ଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ ବଲ ତ। ନୂଆଟା ମାନେ ଯେନ୍‌ଟା କି ଗଲା ବର୍ଷ ମୁଇଁ ପୂଜା କରିଥିନି କିନି ହେଟା। ତାପରେ ବାହୁଟି ପିନ୍ଧିନି। ଆର୍ ଆଘ କିନି ବାହୁଟି ମତେ ନାଇଁ ହଉଥିଲା, ଏବେ ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ହଉଛେ। ଆଉ ଇଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ୍ କିନି ନାଇଁ, ସିଲେଇବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଥିନି, ସିଲେଇ ନାଇଁ ହେଲା, ମାନେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ପୁରଲା କିନି, ତ ନାଇଁ ସିଲେଇ ଦେଲେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କଲାଟା ଗୁଟେ ପିନ୍ଧି ପକାନି। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ କହେବେ ଜରୁର୍। ବଡ଼୍ ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର ଏ, ଏତେ ବଡ଼୍‌ଟା ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ବଡ଼୍ ହେଭି ଦେଖିକରି ଆନି ପକେଇଥିନି, ସୁନ୍ଦର୍ ଦେଖିକରି ଆନି ପକେଇଥିନି। ତ ଆର୍ କାଣା ବାକି ରହେଲା କେଁ? କିଛି ତ ବାକି ଗୁଟେ ରହିଯାଇଛେ। ଇସ୍, ମୋର୍ ଫୁଲ୍ ଗଜରା ବାକି ରହିଯାଇଥିଲା। ଆରୁ ଆଖିରେ କଜଲ୍ ବି ଲଗେଇ ପକାଲି ନା ସାୟଦ୍। ମୁଇଁ କିନି ସିନ୍ଦୁର୍, ଲିପଷ୍ଟିକ୍, କଜଲ୍, ଅଲତା, ମେହେନ୍ଦି ସବୁ ଲଗେଇ ପକାନି ନା। ଆରୁ ତାପରେ ଫୁଲ୍ ଗଜରା ବି ଲଗେଇ ପକଉଛେଁ। ଆର୍ ଏନ୍ତା ଲଗାଲେ କିନି ଭଲ୍ ଦିଶସି, କାରଣ ମୋର୍‌ଟା କିନି ବାଏଲ୍ କମ୍ ହେଇଗଲା ନା, ତ ଏନ୍ତା କରି ଲଗାଲେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କରି ଲଗଉଛେଁ। ତ ଯେନ୍‌ଟା କି ସେ ମାଦ୍ରାସନ୍ ମାନେ ଲଗାସନ୍ ସାୟଦ୍ ନେ ଏନ୍ତା କରି। ବାକି ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ଆପଣମାନେ କହେବେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କି ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ବାର୍ ଯେ। ଆର୍ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେଁ ଯେ କହେବେ ଜରୁର୍। ତ ଚାଲନ୍ ଫିର୍ ଅଲତା ମେହେନ୍ଦି ଲଗେଇ ପକାମା, ଅଲତା ନଖ୍ ପାଲିସ୍ କହ। ତ ପହେଲା ତ ମୁଇଁ ପାଞ୍ଜୁଲ୍ ପିନ୍ଧମି। ତ ମୋର୍ ରୂପାର୍ ପାଞ୍ଜୁଲ୍ ତ ହେ ନାଇଁ ନା, ତ ମୁଇଁ ପିତଲ୍‌ର ପାଞ୍ଜୁଲ୍ ଗୁଟେ ଆନି ପକେଇଛେଁ। ତ ସେଟା ହିଁ ପିନ୍ଧମି। ଆରୁ ରୂପାର୍ ପାଞ୍ଜୁଲ୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଘିନା ନା କେବେ ବି। ମତେ ରୂପାନୁ ମନ୍ ଉଠିଗଲା, କାରଣ ଯଦି ମୁଇଁ ସେ ଟାଇମ୍‌ରେ କିନି ଯେତେ 3 ଅନି ସୁନା ଘିନିଥିତି 3000-3000 ଦେଇକରି, ତ କେତେ ପଇସା ହେଇଥିତା, ମୁଇଁ ସେ ଜିନିଷ୍‌ଟା ଭାବୁଥିନି ଇଛନ ଟାଇମ୍‌ରେ। ତ ଚୁଟକି ଆନିଛେଁ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍‌ଟା। ଆପଣମାନେ କହନ୍ ତ, 20 ଟଙ୍କାରେ ଏତେ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ଚୁଟକି ମିଲ୍‌ସି କାଏଁ କହ? ଲେକିନ୍ ମତେ ମିଲିଛେ। ମତେ ବି ବିଶ୍ୱାସ୍ ନାଇଁ ହେବାର୍, 20 ଟଙ୍କାରେ ଏତେ ବଡ଼୍ ଚୁଟକି। ଇନ ତ ଆମର୍ ଇନ କିନି 50 ଟଙ୍କା, 60 ଟଙ୍କା ନେଇ ହେଇଥିତା, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଦୁକାନ୍‌ନୁ ଆନ୍‌ସି କିନି, ସେନ ବହୁତ୍ ଶସ୍ତା ମିଲ୍‌ସି। ମତେ ତ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ମୁଇଁ ଆର୍ କେନ୍ ଦୁକାନ୍ ବି ନାଇଁ ଯାଏ। ମୁଇଁ ସିନ୍ଧେକେଲା ଗଲେ ବି ଆସିକରି ହେନ ଘିନ୍‌ମି, ଟିଟିଲାଗଡ଼ ଗଲେ ବି ଆସିକରି ହେନ ଘିନ୍‌ମି, ଯାହିଁ ବି ଯାଏ ମୁଇଁ ହେନ ହିଁ ଘିନ୍‌ସି। ଗୁଟେ ହିଁ ଦୁକାନ୍ ମୋର୍ ଲାଗି ବେଷ୍ଟ ଅଛେ, ଆର୍ ମତେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, କାରଣ ବହୁତ୍ କମ୍ ଦାମ୍‌ରେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ମିଲ୍‌ସି, ଏନ୍ତା ଲାଗ୍‌ସି ମତେ। ତ ପାଞ୍ଜୁଲ୍ ପିନ୍ଧ୍‌ଲି, ଚୁଟକି ପିନ୍ଧ୍‌ଲି, ଏବେକା ଆର୍ କାଣା କର୍‌ମା ତାହେଲେ? କିଛି ନାଇଁ, ବସ୍ ସରଲା ଆରୁ। ତାପରେ ଅଲତା ଲଗେଇ ପକାଲି। ଅଲତା ତ ବହୁତ୍ ଖାସ୍ ଜିନିଷ୍ ଏ, କାରଣ ଆଗ ମତେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗେ, ଲେକିନ୍ ଏବେ ହେତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଲେକିନ୍ ଯେତେବେଲେ ସୋଲା ସିଙ୍ଗାର୍ କରୁଛେଁ, ସେତେବେଲ୍‌କେ ମତେ ଅଲତା ଲଗାବାକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ତ ବହୁତ୍ ଡିଜାଇନ୍ କରି ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଲଗାଏ, ବସ୍ ସିମ୍ପଲ୍ ଲଗେଇ ପକାସି। ମଝିନେ ଗୋଲ୍ ଗୁଟେ ଦେଇଦେଲେ ସରଲା। ତ ଅଂଶିକା ବି ଆସିଗଲା ଇନ ମେହେନ୍ଦି ଅଲତା ଲଗାମି ବୋଲିକରି। ସରାଲ କେଁ ମା ସୁନ୍ଦରୀ? ସାରା ଜଲ୍‌ଦି ହେନ୍ତା ହେଲେ। ନାଇଁ। ରଚି ହିଅନ୍। ରଚି ହଁ ଯା। ବାଜିଗଲା 10, ଚାଲ ଯିମା ପୂଜା କରି, ଖସ୍ ଖସ୍। ଆର୍ ଅଂଶିକା ଧରିଛେ ବେଗ୍, ଯେନ କି ଅଛେ ଶାଢ଼ୀ ଆର୍ ଟୁଆଲ୍ ଦେବ୍ ଲାଗି ବଲ ତ। ଆର୍ ମୁଇଁ ପୂଜା ଥାଲି ଧରିକରି, ଖରାରେ ଚଟ୍ କରୁଥିଲା, ଫେର୍ ବି ନର୍‌ଦି ନର୍‌ଦି ପଲେଇଗନି। ଆମେ କିନି ଇନ ସମସ୍ତେ ପୂଜା କରସୁଁ। ଆରୁ ସମସ୍ତେ ବାରି ବାରି କରି ପୂଜା କରି ସାରଲେ। ଇନ କିନି ଅଂଶିକା କହୁଥିଲା, "ମୁଇଁ ବି କରମି ମା, ମୁଇଁ ବି ଏନ୍ତା କରମି, ମୁଇଁ ବି କରମି" ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ କହୁଥିନି, "ଆମ ବାପା ଘରକେ ଯେତେବେଲେ ଯିବୁ, ତୁଇ ବି କରବୁ ଧନ, ମୁଇଁ ନିଜେ ତତେ ସାମାନ ଆନି ଦେମି" ବୋଲି ତାକେ କହୁଥିନି। ଆର୍ ମୁଇଁ କିନି ଇନ ତୁଲସୀ ଚଉରାକେ ବ୍ରତ ବାନ୍ଧିଦେନି, ତାପରେ ସେ କପଡ଼ା ବାନ୍ଧିଦେନି, ଚୁଡ଼ି ପିନ୍ଧେଇଦେନି, ସିନ୍ଦୁର ଲଗେଇଦେନି, କଜଲ ଲଗେଇଦେନି। ଆରୁ ମୋର୍ ଯେନ୍ ଦେବ୍ ଲାଗି ଟୁଆଲ୍ ଆନିଥିନି, ମୋର୍ ଲାଗି ଶାଢ଼ୀ ଆନିଥିନି କିନି, ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍‌କେ ଚହରାରେ ମାନେ ଚଢ଼େଇ କରି ଆନ୍‌ଲି ବଲ ତ। ଆରୁ ଘରେ ଯେନ୍ ପିନ୍ଧିକରି ପୂଜା କରସନ୍ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇନ ଚଢ଼େଇ କରି ନେଲେ କିନି ସେଟାକେ ତାପରେ ପୂଜା କରସନ୍। ତ ମୁଇଁ ବି ସମସ୍ତେ ପୂଜା କରି ସାରଲା ପରେ ମୁଇଁ ବି ପୂଜା କରନି, ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ି ଦୀପ୍ ଜଲି ଜୁଲା କରି। ଆରୁ ଇନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଇଥିଲା ନା, ବାହ୍ମଣ ଆଜି ଆସିନାଇଁ ଥିଲେ, ତ ଆମେ ପୂଜା କରି ପକଉଁ, ଆରୁ ପରେ ବାହ୍ମଣ ଆସଲେ ଦକ୍ଷିଣା ଦେଇଦେମା ବୋଲିକରି କହେଲା କି ହଁ କନୁ ବଲ ତ। ଆରୁ ବାହ୍ମଣ ବି ତ ଦେଖ, ସବୁ ଜାଗାକେ ଯାଇକରି ପୂଜା କରବେ ତ ସବୁ ଜାଗାତେ ଟାଇମଲି ଖେଟି ନାଇଁ ହୁଏ କିନି କହ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ସେମାନେ ଟାଇମ୍ ଦେଇଥିଲେ ଯେତେବେଲେ, ହେତେବେଲେ ନାଇଁ ଆସିଥିଲେ। ତ ଆମେ ଜଗ୍ନୁ ଜଗ୍ନୁ ଆମେ ହିଁ ପୂଜା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେନୁ କହ କିନି। ତ ଅଂଶିକା କଲ୍ କଲ୍ କରୁଛେ ମତେ ଦେଖୁଛ ତ। ତ ସବକର୍ ଦୀପ୍ ଇଟା ମାନେ ସବୁ ଜଲେଇ କରି କିନି ପୁରାଣ ପଢ଼ବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେ ବୋଲ ତ। ନାନା ଏଖା ପଢ଼ଲେ ପୁରାଣ। ଆରୁ ସମସ୍ତେ ପୁରାଣ ପଢ଼ି ସାରଲା ପରେ କିନି ଆମେ ଏନ୍ତା ଭୋଗ ବନାନୁ, ସବକେ ଭୋଗ ଦେଲୁ। ଆରୁ ଇନ ତାପରେ ତୁଲସୀ ଚଉଁରାରେ କିନି ପାଏନ୍ ବି ଦେଲୁ ବୋଲ ତ। ଆର୍ ସବୁ ଲୋକ୍ ବେଡ଼ା ବୁଲଲୁ। ଆରୁ ଏନ୍ତା ସବକେ ଭୋଗ ଦେନୁ, ଛୁଆ ମନକେ କିନି ବନେଇଥିଲୁ କିନି ଏନ୍ତା ସେ ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ ସବକର୍ ଆନି କରି ତ ସବକେ ଭୋଗ ଦେଇଦେନୁ। ଆରୁ ଆମେ ବେଶୀ ଲୋକ୍ ନାଇଁ କରୁଁ ବୋଲେ ତ, ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ଲୋକ୍ ଏଖା ଆମେ ଏନ୍ତା କରସୁଁ। ତ ସବେ ମନ୍ଦିର୍ କେ ଯାଏସନ୍, ଆମେ ନାନା ଘର୍ ନିକେ କରସୁଁ ଆରୁ ଏନ୍ତା ସାରି ଦେସୁଁ ବୋଲେ ତ। ଆମେ ସେ ମନ୍ଦିର୍ ବାଟକେ ନାଇଁ ଯାଉନା। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆଗ କିନି ଇନ ବି ଆମେ ନାଇଁ କରୁଥିନୁ, ଏବେ ଏବେ ସିନା ନା କରୁଛୁ, ଆଗ ନାଇଁ କରୁଥାଇ। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଇନ ତାପରେ ଆମର୍ ଅଂଶିକା ତନୁ ବୁଢ଼ୀ କେ ଦେନି। ଆସିନୁ ଆମେ ପୂଜା କରିକିନା। ଆରୁ ସବକର୍ ବର ମାନେ କିନି ତାକର୍ ମେହେଜି ମାନେ କେତେବେଲେ ପୂଜା କରିକିରି ଆସବେ ବୋଲି ବାଟ ଦେଖୁଥିବେ ଟିକେ। ମୁଇଁ ପୂଜା କରିକିନା ଆସିକରି ବାଟ ଦେଖସି, କେତେବେଲକେ ଆସବେ ଯେ। ପାଏନ୍ ଗଡ଼ୁ ନେଇକରି ରଖିଦେଇଥିସି ଆରୁ ବାଟ ଦେଖୁଥିସି। रास्ता देख रही हूँ साजन। ଫାଇନାଲି 1.5 ଘଣ୍ଟା ପାଖାପାଖି ଅପେକ୍ଷା କଲା ପରେ ଆସିଗଲେ ଆମର୍ ସତ୍ୟବାନ ମହାପ୍ରଭୁ। ଆରୁ ଇନ ଆୟୁ କାଣା ଯେ ମସ୍କା ମାରୁଛେ ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଜାନେ। ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ଯେନ୍ତା ଆସଲେ, ତାପରେ କହିଲେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବାହାର କର ପାଏନ୍ ଗଡ଼ୁ। ଆରୁ ତାପରେ କିନି ମୁଇଁ ବାହାର କନି। ଇନ ଆୟୁ ମସ୍କା ମାରି କରି ଯାଇ ସାରଲା ପରେ ଅଂଶିକା ବି ମସ୍କା ମାରୁଛେ, କାଣା କହୁଛେ ଯେ କେଜାନି। ଆମେ ବି ଏନ୍ତା ଥିନୁ ବଲ ତ, ଆମେ ହେଲେ କମ୍ ଥିନୁ କେଁ କହ। ତ ଦେବ୍ ଇଟା ପିନ୍ଧି ପୁନ୍ଧା କରି ବସଲେ, ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ଆସଲେ। ଗଲା ବର୍ଷ ତ ଫୁଲେ ହେଇଥିଲେ, ହେ କଥାକେ ସୋର୍ କରୁଥିଲେ, ଗଲା ବର୍ଷ ଡ୍ରେସ୍ ନାଇଁ ଘିନିଦି ବୋଲିକରି ଫୁଲେ ହେଇଥିନି ନେ ବୋଲିକରି। ତ ତମେ ତ ହେନ୍ତି ମେହେଜି ବାଗି ଲୋକଟେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ବି କହୁଥିନି। ତାପରେ ଆମର୍ ଦୁଇଟା ଚଣ୍ଟ ବଣ୍ଟ କେ କହେଲୁ, ଯ ତମେ ଘରେ ନାଇଁ କରବ। ଆରୁ ଦେବ୍ କିନି ଏନ୍ତା ଦୀପ୍ ଜଲେଇ ଦଉଥିଲେ, ଦୀପ୍ ଟିକେ ତମେ ଜଲେଇ ଦଉଥ ବୋଲିକରି। ଏ ମାଗେ ଆମର୍ ସାବିତ୍ରୀ ଖରେ କହନି ନାବେନି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଆରୁ ଇନ ତାପରେ ଉଢ଼ନା ଦେନି, ଆରୁ ତାକର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ ଟୁଆଲ୍ ଆନିଥିନି ସେଟା ସେମନକେ ଦେମି। ଆରୁ ମୁଇଁ କିନି ଶାଢ଼ୀ କେ ଆର୍ ନାଇଁ ପିନ୍ଧେନା, ଏନ୍ତା ଢାକି ହେଇ ଦେସି ନାବେନି। ତାପରେ ଦେବ୍ କହୁଛନ୍ ଯେ ନାଇଁ ଢାକି ହେଲେ ସେ କେଁ ହେବା ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ବେନି ନାଇଁ ନାଇଁ, ଇଟାକେ ପିନ୍ଧବାର୍ କଥା ହେନ୍ତା ବୋଲିକରି କହେସନ୍ ବୋଲିକରି। ତାପରେ ଇଟା ଯେନ୍ ପାଏନ୍ ଆନିଥିନି କିନି ସେଟା ଗୋଡ଼୍ ଧୁଇନି। ଆରୁ ତାପରେ କିନି ତାକର୍ ପାଦ୍ କେ ପହଲା ପୂଜା କନି, ଆରୁ ସିନ୍ଦୁର୍ ଲଗାନି, ଚଉଲ୍ ଲଗାନି, ଫୁଲ୍ ଦେନି। ଆରୁ ମତେ କିନି ବହୁତ୍ ହସି ଲାଗୁଥିଲା ସେତେବେଲକେ। ତାପରେ ସିନ୍ଦୁର୍ ଲଗାନି, ଆରୁ ଚଉଲ୍ ଫୁଲ୍ ଦେଇକରି ଏନ୍ତା ମାନେ ବ୍ରତ ଉତରାନି। କାଣା କାଣା ଆମେ କରସୁଁ ଯେ କାଣା କହେବ। ତାପରେ ବ୍ରତ ଉତରାନି ବୋଲେ ତ ସାତ୍ ଥର୍। ଆରୁ ତାପରେ ଫେର୍ ପଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ। ମତେ ତ ଇ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧବାର୍ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା, ବାକି ନାଇଁ ପିନ୍ଧା ନାଇଚନ୍ ବୋଲିକରି କହେନି। ତ ତାପରେ ଦୀପରେ ଆଲତି କନି ବୋଲ ତ। ଆରୁ ଇଚ୍ଛା ତ ଥିଲା ଡ୍ରେସ୍ ଟେ ଘିନି ଦେମି ବୋଲିକରି, ଲେକିନ୍ ଡ୍ରେସ୍ ନଉ ବୋଲିକରି କହେଲା କି ବହୁତ୍ ଟେ ଅଛେ ବୋଲିକରି କହେଲେ। ମୁଇଁ ଉପାସ୍ ଅଛେଁ, ଲେକିନ୍ ଗପ୍ କରି ସେ ଲୋକ୍ ଖାଇ ଦଉଛନ୍ ଦେଖନୁ, ମତେ ସିନା ଖୁଏଇ ଦେବାର୍ କଥା। ତାପରେ କିନି ଚୁଡ଼ି ପିନ୍ଧେଇ ଦେଲେ ଦୁଇଟା ହାତେ ଦୁଇ ପଟ୍ ଚୁଡ଼ି। ଆରୁ ମୋର୍ ଯେନ୍ ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର ଆନିଥିନି କିନି, ମାନେ ଯେନ୍ଟା ବନେଇଥିନି, ସେଟା ଆଜି ହିଁ ପହଲା ପିନ୍ଧୁଛେଁ ସୁନାର ବୋଲ ତ। ଆରୁ ଇଟା ଦେବ୍ କେ କହେନି ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର ଘାଏ ପିନ୍ଧେଇ ଦିଅ ବୋଲିକରି। ତ ମତେ କିନି ସୋସ୍ର ମାନେ ଟଣ୍ଟି ଶୁଖି ଯାଉଥିଲା, ମୁଇଁ କାଣା କହେମି, କଥା ହେଇ ନାଇଁ ବାହାରୁଥିଲା ମୋର୍ ମୁହଁରୁ। ହେନ୍ତା ହେକା ଗଲେ ଦିଅ ନା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କହୁଥିନି। ତାପରେ ମୋର୍ ମୁଡ଼େ ସମଲା ନାଇଁ। ତ ଇନ ତାପରେ କିନି ଦେବ୍ ଲଗେଇଦେଲେ ଏନ୍ତା ଟଣ୍ଟି ବାଟୁ କରିକିନା, ସେଟା ବି ଲଗେଇ ନାଇଁ ପାରୁଥିଲେ। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରନ, ମତେ ସୋସ୍ ଲାଗଲା ନା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଫେର୍ କହୁଛେଁ। ତ ହଏ ଯେ ସାରୁଛେଁ ପରେ, ଦେଖୁଛ କିନି ଇଟା ଲାଗବାର୍ ନାଇଁ ହେନ୍ତା ବୋଲିକରି ଏନ୍ତା କହୁଥିଲେ। ତାପରେ ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର ପିନ୍ଧେଇଦେଲେ। ତାପରେ କିନି ସିନ୍ଦୁର୍ ଟିକେ ଲଗେଇ ଦିଅ ବୋଲିକରି କହେନି, କାରଣ ସିନ୍ଦୁର୍ ବି ତ ଲଗାବାର୍ ବହୁତ୍ ଜରୁରୀ ଥିସି। ବାକି କାହାର୍ କାହାର୍ ଘରେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରସନ୍ ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ ବାବୁ, କାହାର୍ ଘରକେ ଆମେ ଥୋଡ଼ି ଦେଖି ଯାଏସୁଁ କେଁ କହ କିନି। ତାପରେ ଅଂଶିକା ଦେଖୁଛ କେନ୍ ବାଟେ ସମିଥିଲା। ହେ ପ୍ରଭୁ, ମୋର୍ ପିଲା ଛୁଆ ମାନେ କାଣା କାଣା କରସନ୍। ତାପରେ ଦେବ୍ ର କିନି ଆଙ୍ଗ୍ଠିରେ ଚୁବଲିନି ହେ। ଆରୁ ତାପରେ ପିଉଥିନି ଯେ କିନି ନାଇଁ ଚୁବଲିବାର୍ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ। ତ ଆର୍ ଥରେ, ଆର୍ ଥରେ ଚୁବଲ ବେଲେ ତ ଆର୍ ଥରେ କିନି ହେଟା ଚୁବଲି ଦେନି। ଆମର୍ ଅଂଶିକା କେତେ ମଲ୍ ମଲ୍ ଯେ କହନି। ଆଜିର୍ ବାଗି ଦିନ ଥି ମୁଇଁ ଖାଲି ଗୁଟେ ଦିନ ବର୍ଷରେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରସି, ଆର୍ କେବେ ବି ଦେବ୍ କେ ମୁଡ଼ିଆ ନାଇଁ ମାରେ। ତାପରେ ଦେବ୍ କେ କହେନି, କାଣା ଗୁଟେ ଖୁଏଇ ବି ତ ଦେ ତ ବୋଇନି ଯେ। ତାପରେ ବ୍ରତ ବାନ୍ଧି ଦେଲେ। ଆରୁ ମତେ ବୁଆ କିଛି ଖୁଏଇ ବି ନା ଦେବାର୍ ବୋଲଥିନି ମୁଇଁ, ଜାନିଛ ନି। ତ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଖାଲି ପିଏଇ ଦେଲେ ହେସି ନା, ଆର୍ କିଛି ଖୁଏବି ନାଇଁ ଦିଅ ବଲିକରି। ତାପରେ କିନି ଲିଚି ଗୁଟେ ହିଟଉଥିନି ଯେ ଇନ ଅଂଶିକା ଫେର୍ ମୁଇଁ ଖାଇମି ବୋଲଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ଦେନି, ଗପ୍ କରି ଖାଇ ସେ। ଏକ୍ଚୁଆଲି କିନି ସେ ଦୁଇ ତିନିଟା ଖାଇ ସାରଲା ନା। ଯେତେ ବି ମୁଇଁ ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ବାହାର୍ କରିଥିନି, ସେ ସବୁ ଅଲରେଡ଼ି ଖାଇ ସାରିଛେ ବୋଇଲେ ଚଲେ, ଜାନିଛ କିନି। ଯା, ସବକର୍ ଘରକେ ବୁଲେ କେରା। ଆମର ଆୟୁ ବୁଲେ ଯାଉଛେ, ଦେଖିଛ? ଇଆଡୁ, ହଁ, ହେଆଡୁ ଯା, ହେଆଡୁ ଯା, ଯେ ଇଆଡେ ତ ଦିଦି ଘରକେ ଦେବୁ, ଶଙ୍ଖ ଘରକେ ଦେବୁ, ଆର୍ ଆସିବୁ, ଯା। ତୁ ବି ଯା ରେ, ସାଙ୍ଗ ଦିହେଟାକେ। ଚପଲ ପିନ୍ଧି କରି ଯା, ଇତୁ କିନି ତପୁଛି। ଆରୁ ଫାଇନାଲି ମୋର୍ ପୂଜା ସରଲା। ଆରୁ ମୁଇଁ ଯାଏସି, ଲେମ୍ବୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ ପହଲା ପିଇମି। ଖାନା ପିନା ପଛେ, ଫଲ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ ଯାହା ବି ଖାଇମି ସେଟା ପରେ ଖାଇମି 4 ବଜେ। ପହଲା ଏବେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ପିଇସି, ତାରପରେ ଯିକରି ଦେଖାଯିବା ଯାହା ବି ଖାଇବି। ଯେତେବେଲେ ନିଜର୍ ପଇସାରେ କିଛି ଗୁଟେ ଘିନବ, କେତେ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି ନା? ଛୋଟ୍ଟା ଜିନିଷ୍ଟେ ହେଲେ ବି ବହୁତ୍ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି। 10,000 ଟଙ୍କାର ଲକେଟ୍ ଗୁଟେ ପିନ୍ଧିକରି ମୁଇଁ ବୁଲୁଛେଁ। ଆରୁ କାଣା କହେମି କହ? ସେ ଟାଇମ୍ରେ 10,000 ମିଲୁ ନାଇଁ ଥିଲା, ଇ ଟାଇମ୍ରେ 10,000 ଇଟା ଲଗେଇ କରି ବସ୍ ଲକେଟ୍ଟେ ପିନ୍ଧିକରି ବୁଲୁଛେଁ। ତାପରେ କିନି ଇନ ଦେବ୍ କହେଲେ ଯେ ତରବୁଜ୍ କାଟ ଆରୁ ଭୋକ୍ ଲାଗୁଛେ, କାଣା ଖାଏମା ଟିକେ ତରବୁଜ୍ ବଲିକରି। ତାପରେ ମୁଇଁ ତରବୁଜ୍ ବାହାର୍ କରୁଥିନି ବଲ ତ, ଇଟା ବଡ଼ଟା ଗୁଟେ ତରବୁଜ୍ ଆନିଥିଲେ, ଯେନ୍ଟାକି ବହୁତ ମିଠା, ବହୁତ ମିଠା ବଲିକରି କହୁଥିଲେ, ଲେକିନ୍ ଯେତେବେଲେ କାଟ୍ନୁ କିନି ତାର୍ ଅସଲିୟତ୍ ପୁରା ବାହାରିଗଲା। ବିଲକୁଲ୍ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥିଲା, ଟୋଟାଲି ମିଠା ନାଇଁ ଥିଲା ଜାନିଛ। ଇଟା କେଜି ବାଟେ ଘିନା ହେଇଛେ, କେଜି 25 ଟଙ୍କା, 30 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି, ଲେକିନ୍ ବିଲକୁଲ୍ ମିଠା ନାଇଁ ଥିଲା ଆର୍ ଫିକା। ଇଟା ପରେ ଦେଖରେ ଉଞ୍ଚା ଦୁକାନ ଫିକା ପକବାନ୍ ବୋଲିକରି ଦେବକେ ମୁଇଁ କହୁଥିଲି। ତ ତାପରେ କଟାକଟି କନୁ, ଛୁଚା ପାଏନ୍ ଥିଲା, ବିଲକୁଲ୍ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥିଲା। ତାପରେ ଦେବକେ କହେନି, "ଖାଇ ଆସ, ଖାଇ ଆସ, ମତେ ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଛେ" ବୋଲିକରି। ତ ସେ କହେଲେ ଯେ, "ନାଇଁ ଖାଏଁ ତାଲେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ବାକି ଶୁଇମି" ବୋଲିକରି। ତ କାଁ ହେଲା, ଟିକେ ଖାଇଦେଲା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ବି ଟିକେ ବାକି ଖାଇ ପକାନି, କାରଣ ସକାଲୁ ହେଲା ଯେ ମୁଇଁ କିଛି ଖାଇ ନାଇଥିଲି, ତ ତରବୁଜରୁ କିନି ବେଷ୍ଟ ଜିନିଷ୍ କିଛି ନାଇଁ ସେ। ତ ଇଟା ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ପିଇଥିଲି ବଲ ତ ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ କିଛି। ତାରପରେ କିନି ବନେଇଥିଲି ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଦେଇକରି ମିକ୍ସ ଫ୍ରୁଟ୍ ବାଲା, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ସବୁ ଫ୍ରୁଟ୍କେ ଇନ ମିକ୍ସ କରିଥିଲି। ଲେମ୍ବୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ ତ ଖାଲି ପିଇଛେଁ, ତରବୁଜ ଟିକେ ଖାଇଛେଁ ବୋଲିକରି ସବକର୍ ଲାଗି ବନାନି ବଲ ତ। ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜାନିଛନ୍ ତ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତରେ କିଛି ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ କି କିଛି ଖାଉନ୍ ବି ନାଇଁ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମିକ୍ସ ଫ୍ରୁଟ୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଗୁଡ଼ ଚିନି ଟିକେ ଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ଇନ ସବୁ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଅଛେ ବୋଲେ ତ, ଯେନ୍ତା କି ଖଜରିଆ ହେଲା, ଆମ୍ ହେଲା, ତରବୁଜ ହେଲା, ନଡ଼ିଆ ହେଲା, ଅଙ୍ଗୁର ହେଲା, ଆରୁ ଖାସ୍ ଜିନିଷଟା ହଉଛେ ମୁଗ, ଆରୁ ଅରେଞ୍ଜ ଟିକେ ବାକି ଦେଇଛେଁ, କମଲା ବୋଲେ ତ, ଅରେଞ୍ଜ ବୋଲେ ତ କମଲା, ସବୁ ଜାନିଛନ୍। ଆରୁ କଦଲୀ ଟିକେ ଦେଇଛେଁ, ଆରୁ ମିକ୍ସ କରିକିନା କିନି ଇଟା ପୁରା ମାନେ ଦିନ ଗୁଟେର ଇଟା ହିଁ ମିଲେ କହ, ଆରୁ କିଛି ତ ଖାଇ ହୁଏ ନାଇଁ। ତ ଇଟାକେ ଖାଇ କରି ହିଁ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଏଣ୍ଡ କରମି। ଏତେ ସାରା ନାଇଁ ଖାଏଁ ବୋଲ ତ, ଭାବୁଛନ୍ କି ଏତେ ସାରା ଖାଇମି ବୋଲି? ଅଂଶିକା ଖାଏବା, ଆୟୁ ଖାଏବା, ଦେବ ଖାଏବେ, ମୁଇଁ ଖାଇମି, ସମସ୍ତେ ମିଶିକରି ଖାଏମା। ହେଥିର୍ଲାଗି ଢେର୍ ସାରା ବନେଇଛେଁ। ଏତେ ସାରା ମିଠାଟା ଯଦି ମୁଇଁ ଖାଇଦେମି ବୋଲେ ଆରୁ ମୋର୍ ଦାଁତର ତ ଜାନିଛନ୍ କାଣା ହାଲତ ହେବା ଯେ। ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ବନସି। ପୁରା ହାତେ ଚଟକି କରିକିନି ଖାଇଲେ ଆର୍ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଲେକିନ୍ କାଁ କରବ, ଦେବ୍ କିନି ହାତେ ଚଟକିଲେ ଖିକା ବି ଆର୍ ନାଇଁ ଖାନ୍, ହେଥିର୍ଲାଗି ଏନ୍ତା ହିଁ କରାଯାଇଛେ। ସିରିୟସଲି ହାତେ ଚଟକିଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆଜି ଆମ ସାବିତ୍ରୀ ଭିଡ଼ିଓଟା ଦେଖିଲେ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଜରୁର ବତାବେ, ଆର୍ ମୋର୍ ଲକେଟ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ମତେ ଜରୁର ବତାବେ। ଭିଡ଼ିଓଟା ପୁରା ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। କିଛି ବି ଭୁଲ ଭାଲ ମିଷ୍ଟେକ୍ ହେଇଥିଲେ ମାଫ କରବେ, ଦିଲ୍ ସେ ସରି। ଆଉ ବାଏ ବାଏ। ଆପଣମାନେ ବି ସାବିତ୍ରୀ କେନ୍ତା ମାନିଲେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଜରୁର ସେ ସେୟାର କରବେ।